Ben, bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission L'artiste de la semaine avec quelqu'un aujourd'hui qui vient de sortir un clip. Son clip, sé pétank, ouais, ou koné bann zouèr pétank la, hein. Ben, li la fé in morso sur bann zouèr pétank, li apèl Yoyo, hein. Ouais, ouais, parske Yoyo é pétank, mi koné pa si néna in tré d'union ant lé dé, mé an tou ka, li lé la avèk nou. Yoyo, koman sa va ? Ouais, ben, bonjour Jean-Claude. Ah. Ouais, sa va bien ? Sa va bien. Alor, oui, donk, bienvenue ici à Bassin Labou, parske ou la vi isi à Bassin Labou, néna la natir isi, hein. Ouais, ouais. Hein ? Super, lé bèl. Lé gayar la natir isi, hein. Joli. Ah, lé gayar. Hein, lé bien pou koz in ti pé, pou nou koz in ti pé dési ou. Hein ? Ouais. An bien. An bien, an bien, an bien. Ah, sé sir. Parske ou la sort in dernié clip la, i apèl Zouèr pétank. Zouèr pétank. Zouèr pétank. Ouais. É se clip la, lé isi d'out album ki vien de sortir osi, ki apèl Anou zouèr pétank. Anou zouèr pétank. Voilà. Out album, mont amoin in ti kou out album, out album la, té la, la, hein. Ben, Voilà. Richard ki lé a la réji, lot koté laba, la, i voi out album, tout de bleu vêtu, hein, tout en bleu, hein. Tout en bleu. Voilà. É l'album i apèl Mon Doudou. Ah ouais. Mon Doudou. Mon Doudou. Mon Doudou. É dan l'album Mon Doudou, ou na pa mal de morso. Oui, é la poin zouèr pétank, néna la. Si, néna, Lès pa tonbé. Ah, Lès pa tonbé, sé zouèr pétank, alor. Ah, dakor. É kisa madam a koté ou la ? Ben, sa sé ma fiy, Lolita. É Lolita. Èl i fé lé kèr avèk moin osi, Lolita i fé lé kèr avèk ou. Hein, dakor, alor, hein. Alor, in album de cinq titres, ouais, ouais, konm i di isi dan nout jargon, in EP, hein. Ouais. É sèt EP la, lé rienk an séga. Ouais, non, rienk séga. Rienk séga, parske séga, sé out mizik, sa. Ouais, sé sa. Hein, hein, dakor. Dedan, néna Yoyo Anivèrsèr. Oui, séga anivèrsèr, ouais. Ouais. Malizé pou réyoné. Malizé pou réyoné. Mon Doudou. Mon Doudou. Lès tonbé. Lès pa tonbé. Lès pa tonbé, sé, sé Lès tonbé, sé séga pétank. Sé Lès tonbé, mé sa, sé, ouais, séga pétank, hein. Séga pétank. É apré, Oté lo frèr. Oté lo frèr. Hein, dernié morso. Ouais. Troi morso séga. Hein. Ouais. Sa, séga, sé in afèr ou i èm bien, sa, alor. Ah oui, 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 mi èm bien. Sé super, ouais. Mé di amoin, Yoyo, sé pa out promié album, sa, hein ? Oui, non, si, sé mon promié, hein. Out promié, sa ? Ben. Ah bon, hein ? Ouais. Akoz sa la arivé pou ke ou mèt out album tout an blé konmsa, la ? Ah ben, mon koulèr, sé le bleu. Ben, mi èm le bleu. La été fé tout an bleu. Tout an bleu. Konmsa, o azar. Yoyo, hein, Mon Doudou. Ouais. Sé sa le tit de l'album, hein. Le tit de l'album, ouais. Mé si nou lé la dan sèt semèn pou parl de ou, pou parl osi de se clip, hein, ki lé sorti dernièrman, la, ki apèl Lès pa tonbé. Lès pa tonbé. Lès pa tonbé. Ah non, ouais. É ou apèl sa zouèr pétank, ou, poukosa ? Anou zouèr pétank. Parske bann boul la, soi lès tonbé, sa i fé mal si lo pié, sa, non ? Soi larg sa si lo pié, la, sa i fé mal, sa ? Ah oui, sa sé lofèr, sa. Eh, eh, di amoin, in boul pétank i pèz konbien kilo a pé pré ? Ben, ou na plizièr diamèt, plizièr poi. Ah bon ? Ah oui. É lo poi la, an fonksion koi ? La grosèr lo boug oubien la katégori dan lekèl li zoué dedan ? Non, la katégori, lo pointeur é lo tirèr. Ah, dakor. Ouais, ouais. Lo pointeur, la boul, koi, lé pli gro, pli pti ? Ben, sa dépan, défoi 690, 700, 710. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais, moin, mi zoué avèk in 720, moin. É donk, kan ou ariv dan in konkour de pétank konmsa, ou pé shoizi le kilogram de out boul, sé ou ki désid ? Ouais, oui, oui, ben, ou... Na pa de règ, alor, non ? Non, non, na pa de règ la-dsi. Ah, pa de règ. Non, non. Hein, sa, lo boug i san lo boul in ti pé pli kosto, li zoué avèk la boul pli kosto. Ouais, li zoué avèk sak li vé, li. Ah ouais. É lo ti boul, lé an karton, lé an boi, la, lé pa sa, an boi, koman ? Sé kochoné, sa. Lo kochoné ? Ouais. É poukosa i apèl kochoné ? I apèl boushon. Boushon. Sé kochoné, sé lo kochoné. Lo kochoné, hein, é sa, la poin, lo mashin, sa i anvoy konmsa, sa. Ouais, sa i anvoy, sa. Mé moin la zamé été tro in zouèr pétank, moin, hein. Mé konm lo séga i apèl séga pétank, donk nou profit de lokazion pou parl in ti pé de pétank, hein. Sirtou in afèr ke ma di aou talèr la. Ou koné, akoz bann zouèr pétank néna osi movèz répitasion ke sa ? Ah ben la, sa sé in gro problèm, hein. Ah, pa movèz répitasion opré de moun, mé opré zot madam. Akoz sa ? Oui, oui, parske bonpé tonton, toultan lé absan. Hein. Kan i di sa zoué pétank, na foi koné, sa pa rienk zoué pétank. Néna in pé sa zoué o boul osi. Sa zoué o boul. Lé zoué pi lo gro, i zoué lo pti. Néna, néna, di amoin konmsa, néna in kou, néna di amoin konmsa ke zouèr pétank, lé parèy in shofèr de bis. Hein ? Èl di, vo myé son mari, ankor, i travay dan in biro di matin ziska soir, ke son mari té shofèr de bis, oubien té zouèr pétank. Hein ? Parske sé vré sa, sa néna in répitasion in ti pé konmsa. La, néna in répitasion, sa osi. Hein, hein. Néna dé zarivé é lé vré, vréman. Ouais. É dan out morso Zouèr pétank la, ou parl de voyaz osi, parske kan ou lé zouèr pétank, ou arèt pa sèlman a La Rényon, Barachois laba, oubien lé zot landroi ousa néna, koman i apèl sa landroi zouèr pétank la ? In térin. In térin pétank ? In térin, sé in térin. In térin, in térin. Ouais. É zot i pran lavion, zot i sava osi a Moris, zot i sava osi ayèr pou zoué pétank ? Ah oui, Moris, Thaïlande. Ah, Thaïlande osi ? Ouais, d'ayèr, la, an désanm, nou sar su Thaïlande. Ah ouais, sé pou sa ke bann madam la lé pa tro dakor kan zot i sava zoué pétank, hein. Ouais. Lé pa dakor, di amoin. Hein, hein. É talèr, ou di amoin, anfin, ou di amoin, ma la ékout in ti kou le morso talèr, konmsa, avan lémision i komans la. É mi antann a lintérièr ki di konm bann zouèr pétank la, sé bann fimèr sigarèt, bann boug i boir in pé lalkol, parske kan i pas dan duty free laba, a Moris laba, kan i ariv laba, i ranpli le panié de sigarèt. Hein ? Sé koi se morso ? Sé vréman se morso la ki la inspir aou, la fé ékri se morso la ? Ouais, se morso pétank la, tout sa ke mi di dedan mon séga la, dan la shanson, é sa lé vré. Sa sé in trik ke nou viv pandan lané. Ébin, ou zoué pétank, souvan i sa voyaz Moris, nana, é konm i fim bonpé, sé sigarèt pou lané. Apré, na touzour in ti rom sitron i tourn, tu vois. Sa touzour in ti lanbians. Konm i dizé ke bann zouèr pétank na movèz répitasion la, lé vré, vréman, alor. É sé sa, i mèt nout ti lanbians, i mèt anou an armoni, nou tout ansanm. Ouais, ouais. Pou sa mi di, anou, poin la, la di la fé ralé pousé. Sa mèm nout amitié. Voilà, voilà. Sé sa ki di dedan, ouais, sé sa. Kosa la ariv aou in zour d'èt zouèr pétank konmsa ? Kosa i pé atir aou pou alé zoué pétank ? Kosa, koman la arivé kan ou la désid alé zoué pétank ? Bin, étan jenn, moin la touzour zoué pétank. Apré, bon, bin, moin la arété, é la, bon, la, moin la rokomansé, nana omoin 15 an, ouais. 15 an, la, ou vien rokomansé, nana 15 an, ou vien rokomansé, la. Ouais, ouais. Non, parske moin la arété, étan jenn, hein, moin la komansé a 17 an, apré moin la arété. É la, moin la ropri, nana omoin, apopré 15 an. Èske le, èske la pétank lé in spor ? Bin, sé in spor, lé kolèktif, lé, koman i apèl sa ? Nou tout zoué ansanm, sé, ouais, sé in spor d'ékip, hein. In spor d'ékip. Ouais, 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 ouais. É sa, kan ou zoué sa, bin, tout lé, sak ou néna an tèt, i sava, i sort, é nou lé, ouais, ou lé lib, ou imazine pi rien. Si ou néna in traka, in problèm de fami, tout sa, ouais, ouais, ouais. L'expression pétank ki di, « Je pointe et je tire. » Et je tire. Sé koi sa ? Ah bin, néna le tirèr, le pointèr. Ah bon ? Ah oui, sé sa. Ah ouais. Le pointeur, il faut qu'il approche le plus près du cochonnet. Près du cochonnet. Et le tireur, il faut que lui enlève celui qui est le plus près du cochonnet. Et le tireur, il, de l'adversaire, voilà. Ouais. Ah, ouais, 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 ouais. É sé sa, sé le rol, sé sa. É zot néna in mèt, apré i mezir, parske celui qui est plus près du cochonnet gagne. Voilà. Non, i mezir, lé oblizé, parske défoi i voi pa. Ouais, ouais, ouais. Bin, nou lé dan in émision de mizik, mé nou parl osi pétank, parske in bon zouèr pétank, li bès pa, li fatig pa, li. Ah non. Li néna in éman, li trap son boul li mèm. Voilà. Mé sa, in spor, sa ? Oh, bin oui, mé sa, sé pou le do. Ah, sé pou le do, alor. Bin, sa, sé pou le do. Pou pa ke li bès pou trap son, sa. Mé sé konm in zanr de spor osi, hein, parske ou bouz bonpé. Ou sava, ou vien, ouais, ouais, ouais. Ah oui, bon. É zénéralman, zot madam lé èk zot ? Non, non. La, néna pa de madam. Bin voilà, voilà. Sé pou sa ke mi dizé ke bann zouèr pétank néna movèz répitasion parske i amenn pa zot madam zoué èk zot. Non, non, non. Non, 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 non. La, madam, i may pa la. I may pa ladan. La, i may pa. Ah, dakor. É kan ou di madam samdi soir, ou sa zoué pétank la, kosa i di aou ? Samdi soir, lé soir in pé difisil. Li di, ouais, alé, konmsa zoué pétank. Vandredi soir ? Vandredi soir, oui. Bin, vandredi soir, samdi soir, lé pa grav, sa. Ah non, lé pa parèy. Hein ? I lès aou vandredi soir, i lès pa aou samdi soir. Samdi soir, non, mé vandredi, oui. Tou lé vandredi soir, pétank ? Vandredi é mardi. Mardi soir, vandredi soir, hein. Ah, dakor, alor, ok, ok. Bon, sak nou va fé la, Yoyo, sé ke nou va sort in ti koté la, nou va alé lot koté laba, sur la scène qui est de l'autre côté là-bas. Moin ma pran gitar é ou, ou va rès sou le mikro, pi nou va fé se morso la. Se morso ki apèl Lès pa tonbé. Lès pa tonbé. Lès pa tonbé. Voilà. Dakor, hein ? Apré nou rovien. Sé bon ? Apré nou rovien. Alé, lé parti, alor. Anou zouèr pétank. La, défoi, nou mèt in ti lanbians. Nana i amenn zot instriman. É dan tout la plas i invant. Anou zouèr pétank. La boul o bi, sa nou koné. In rom sitron de tanzantan. É in wiski é nou fé tourné. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di lé fé. Kritik, mokatar i mank pa. In prézidan nou la voté, é li fé son myé konm li pé. Anou zoué a pétank. Le vandredi, in ti ropa. Karaoké pou sak i shant. Ou an tout kaz oubien zoué kart. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa minm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Anou zoué a pétank. Voyaz Moris, sa nou koné. Nana i fim konm in dragon. Sigarèt i pran pou lané. Anou zoué a pétank. Dan la kour la S P T T. Si la tèt la ou la gagné. La klos lé la, lé pré dé pou soné. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa minm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa minm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Ében, Yoyo, voilà, nou la fine fé le morso la, Lès pa tonbé, in, Lès pa tonbé. Pou domoun i koné, le morso i apèl osi Zoué a pétank. Zoué a pétank. Zoué a pétank, in. Ah ouais. Anou tout, zoué a pétank. É dan le klip ke nou véra talèr a la fin de lémisyon la, in klip té tourné isi minm, in, é tout sa bann dalon minm sa. Tout sa dalon. Ah ouais. Mé kan sa fé pétank vandredi soir ou mardi soir la, in, i amenn in glasièr ranpli de zafèr ke i fo boir avèk modérasyon dedan. Bin, o klub touzour nana in bar. In bar ? Nana in bar. Ah ouais. Bin, parske zot néna in klub, oui, oui, in landrwa bien prési, zot i réini azot toultan konmsa. Ouais, ouais. Sé in klub, la SPTT. Dayèr mi sali in pé mé zami SPTT, fé in gro big up. Ouais. É nana in bar, bin, i ariv, i boir in kou, i zoué in kou, in instan i rovien, i arboir in kou, bin, sé sa nout ti lanbians. Ouais. É kèl èr i fini sa le soir ? La foi 10 heures, 11 heures, sa dépan kan la foi i na di ropa. Ah. Le vandredi na ropa, konm i di dan la shanson, ouais, ouais, i rès manzé, minui, 1 èr. Bon, apré, on rentre, sé se soir. Ah, dakor. Bin voilà, mintnan zot i koné tout si bann zouèr pétank la, puiske Yoyo la fé in morso sur bann zouèr pétank la. Mé nou va parl in ti pé la, plis de out mizik, plis de out album ke ou vien de sortir, le promié album, l'album an blé, konplètman an blé. É minm le gitar lé a larièr ke ou port dèrièr konmsa. Tout lé an blé. Le gitar osi lé blé. Out gitar lé blé minm ? Oubien ou la tir in gitar blé ésprè pou la foto ? Bin, lé konmsa. Lé konmsa minm, lé konmsa minm, in. Ouais. Konbien de tan pou fé l'album la ? Moin, ma pran sink morso, ma pran 2 zan, moin, sa. 2 zan, ouais. Bin, le tan. Té anrozistré ousa ? Travayé, anrozistré. Té anrozistré ousa ? Bin, anrozistré studio Mathieu, Mathieu Gauvin. Mathieu Gauvin, ouais. É pi Sanji. Avèk Sanji, in ? Ouais. In, avèk Johan laba a Saint-Joseph. Johan osi, mi fé azot in gro big up. Ouais, ouais, ouais. Mathieu. É... Dakor, alor, sé, OK. Sé dé studio ke... Dé studio, voilà. In, voilà. Alor, ou na dot projé konmsa la, avèk sa promié album, mé sa, apré, ou na dot morso konmsa ke bientô... Bin la, bientô, parske mi té sort in pé dan le malèr, apré, na 5 moi de sa, momon lé mor, sa fé ke moin la kalm in ti pé. Ouais, ouais. Bin, ma rolans sa pli tar. Rolans sa in ti pé pli tar. Ouais, in ti pé pli tar. Mé la, aktièlman, l'album, i pé artrouv ali in ti pé partou la. Oui, nana... Dan lé bak, ou na le code barre a larièr, donk i pé artrouv ali in ti pé partou. Non, non, nana le code barre, mé lé pa dan lé bak. Pa dan lé bak, in ? Donk i pé artrouv dirèkteman avèk zot. Nana, sé sur dé radio, é pi, bin, mi vann an partikilié konmsa. Pou lé zanlèv. Konbien i vann in album konmsa ? Sé, moin, mi vann a 10 euros l'album. 10 euros ? Ouais. É pa shèr, out album, alor. Non, non, pa shèr. É koman i fé, i apèl aou dirèkteman, koi ? Ouais, apèl amoin, 06 92 70 59 23. 70 59 23. Pou sak lé intérésé, bin, voilà. In, voilà, in album tou blé. Ouais. In, é pa in album la mèr, in, parske ou parl pa de la mèr, la, in. Non. É sé lo blé, koulèr préféré. Ah oui, sé mon koulèr préféré. Voilà, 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 Yoyo, Yoyo. Yoyo. Yoyo, sé in non d'artis mèm sa ? Ouais, sa sé mon non d'artis, oui. É bin la, si out térin pétank, i apèl aou Yoyo mèm ? Ouais, tout, ouais. Tout lo moun i apèl aou Yoyo ? Tout, tout, tout mé zami, tout i apèl amoin Yoyo, Yoyo. Dopi tan pti sa ? Bin, oui, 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 oui. Ah, dakor, dakor, dakor. É lé pli fasil pou prononsé, pou ékri, pou tout sa, sé... Dakor, lé bon, hein. Dayèr, kan ou apèl amoin si mon téléfone, ékri Yoyo, mi di, Yoyo, koman i lé ? Ouais, voilà. Lé pli gayar, non ? Kan ou apèl Yoyo, i pé pa apèl aou Mésyé Yoyo. Non, bin, bien sir. Lé difisil apèl aou Mésyé Yoyo, hein. Sé Yoyo tout kour, koi. Voilà, voilà, voilà. OK, alor. An tou ka, Yoyo, mèrsi bokou. Nou va ékout tout suit se clip-la ki vien de sortir la dernièrman é ke lété osi an clip de la semaine. Oui, té osi an clip de la semaine dernièrman laba. Ah oui, oui. É bin, nou ékout sa tout suit. Apré, bin, nou artrouv in proshèn foi dan in nouvèl émisyon. Alor, ou koné shomin mintnan, sa i lé ? Oui, sa mi koné. Bin, par kont, aou, mi remèrsi aou bien. Ouais. Bien, in gro big up aou avèk out lékip. Mé bon, hein. Sa fé amoin plézir. Bin, gro big up a tout mé zami, mon famiy, tout sa, tout sak i koné amoin, gro big up azot. Bin, a la proshèn, Jean-Claude, é viv Kanal Austral. Lé bon. Mèrsi bokou. Nou ékout tout suit la, nou rogard tout suit se clip-la. Ouais, dakor. I apèl Lès pa tonbé. Lès pa tonbé. É pi, pou lé pèrsone ki koné bien, i apèl Séga pétank. Séga pétank, hein. Alé, lé parti. É pi nou, nou artrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission, L'artiste de la semaine, toujours sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. Anou zoué pétank. Néna défoi nou mèt in ti lanbians. Néna i amenn zot instriman. É dan si la plas i invant. Anou zoué pétank. La boul, lo bi, sa nou koné. In rom sitron de tanzantan. Ou in whisky é nou fé tourné. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Anou zoué pétank. Kritik, moukataz i mank pa. In prézidan nou la voté. Li fé son myé konm li pé. Anou zoué pétank. Lo vandredi, in ti ropa. Karaoké pou sak i shant. Ou an tout kaz oubien ou zoué kart. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Anou zoué pétank. Voyaz Moris, sa nou koné. Néna i fim konm in dragon. Sikarèt i pran pou lané. Anou zoué pétank. Dan la kour la S P T T. Si la tèt la ou la gagné. La klosh la lé pré de pou soné. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié.